Gagauz dilini genişletmäk hem ilerletmäk uurunda kurslar geçirilerlär. Gagauziyanın bilim aaraştırmak merkezinin hatırından burada üüredicilär, uzmannar götürerlär lekţiyaları o insannara, kim isteer gagauz dilini, bekim, gramatika uurundan taa kaabil etmää, o insannar, kim, bekim, bilmeerlär dili, ama ilk uurdan çeketirerlär kendi bilgilerini. Bu uurda çalışêr bizim dä musaafirimiz Elena Mihaylova, gagauz dili üüredicisi hem dä Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırmak merkezinin çalışanı. Şindi bu temayı taa derindän açıklayacez. Lenayı, var umudum, çoyunuz da tanıyêrsınız, çalıştınız onunnan, studiyamızda da vardı. Lena, sabaa hayır olsun. Sabaa hayır olsun, Svetlana, sabaa hayır olsun, siiredicilär. Keyfiniz? Keyfim ii, çalışmak yolundayız. Kurslar diil çoktan bittilär, A1 uurunda var artık sonuçlar da. Kurslar için birazcık söledin, nasıl bu yıl, 2023-cü yılda, yaz, güz vakıdında geçti kurslarınız, kim oraya katıldı? İslää, annadacam. Bütün üreklän sevinerim, ani bizdä var Gagauziyada ölä bir kolaylık, insannar üürensinnär taa derindän ana dilimizi, gagauz dilimizi. Hem isteerim sölemää, ani kurslar başladılar orak ayın, iyülün 17-sindä, ama iş, hazırlanmak bu kurslara başladı taa ileri. Çünkü lääzımdı materialları hazırlamaa, lääzımdı video lekţiyaları hazırlamaa. Deyelim ki, koymaa ölä bir temel, ani olsun taa kolay insannarı internet aşırısı, çünkü bu onlayn kurslar, üüretmää. İsteerim sölemää, ani yakın 3 yıl geeri beni teklif ettilär bilim aaraştırma merkezinä çalışmaa orada. Hem en ilk biz hazırladık video lekţiyaları, hem onnar oldular te bu kurslara deyni temel. Hem dä isteerim açıklamaa, ani maasuz bu kurslar için hazırlandılar te bölä materiallar, üürenmäk kiyadı, hem dä iş defteri studentlerä deyni, kursantlara deyni. Bu bizim programamız, o ölä bir ilerleyän, ölä bir zamandaş programa, angısı uyêr Evropadakı standartlarına, hem insan, angısı üürener dili, basamak-basamak, uur-uur üürener dili. Şindi dä öncä açıkladık, ani bizim 30-dan zeedä studentimiz, kursantlarımız, onnar başardılar ilk etapı, ilk uuru, A1 uurunu. Deyelim ki, onnar kazandılar ölä bir temel, angısı olacek onnara ölä bir basamak gitmää ileri dooru, kim isteer taa, taa doldurmaa kendi bilgi, deyelim ki, kıymet kolaylıklarını, zenginneştirmää onnarı. Sonuçlar ne soy? Nasıl başardılar A1? Sonuçlar sevindirdilär beni. Zerä ilktän, elbetki, katıldılar. Şindi söleyecäm, kim katıldı. Katıldılar insannar, angılar bizdä burada Gagauziyada yaşêêrlar, angılar istedilär dilini üürenmää. Onnarın arasında vardı insannar, kim hiç gagauz dilini bilmeer, sade bekim onu az-çok işitti. Ama vardı onnar da, kim artık ii biler, ama isteer kendi bilgilerini, deyelim ki, taa gerçekleştirmää, ölä dä insannar var. Şindi söleyecäm, neçin biz onnara, nicä demää, onnarı inkär etmedik. Zerä bileriz, ani te şindi çoyu gençlär, onnar taa küçükkenä üürenerlär araba, maşina aydamaa. Ama onnarda dokument yok. Onnar giderlär bu işä deyni avtoşkolaya. Orada da kablederlär ölä bir dokument, ani var kolaylıkları aydasınnar arabayı, ölä mi? Şindi bu bizim dä kurslar, onnar hepsinä deyni, diil onnara sade, kim hiç bilmeer dili, ya da diil onnara, kim dili biler, deyelim ki. Onuştan biz alêrız hepsini da vereriz onnara ölä bir dokument, angısı inandıracek, ani onnar bu uurda o dili bilerlär. Da şindi bu bizim o studentlerin arasında vardı hem ölä insannar, hem bölä, hem vardı insannar aşırıdan da. Deyelim ki, vardı bir student, o katıldı bizä Kiyevdan, Ukrainadan. O da bir lingvist olarak bizim dilimizlän meraklanêr, isteer onu taa gerçektän üürenmää. Şindi o A2 uura da girdi, katıldı. Sonuçlar pek beni... Durgunasıydık, afedersiniz, lingvist Ukrainadan meraklanêr gagauz dilinnän. Ölä. Zor mu geldi ona üürenmää? Te o kendisi söleyecek, o yolladı bizä kendi videosunu. O zaman bakalım şindi. Bakalım onu, onun sözlerini işidelim. Kendi halıma gagauz dilini üürenmää savaşêrdım. Bendä lafetmäk kiyedi var, üürenmäk kiyedilär var. YouTube'da hertürlü videolar var. Ama kiyatlarda, videolarda sormaa nasıl yok. Onun için gagauz dili kursuna pek sevindim. Belli bir şey, bölä işi çeketmää pek zor. Bundan başka, Zoom'dan üüretmää dä pek zor. Ama Elena bizä büük yardım etti. Şindi bän biraz laf düürebilirim. En önemli şey, Elena kendi üürenmää korkmaz. Çok saa olun, üüredicimiz. Bir dä bu başarının adını söleyelim. Bu Artöm Fedorinçik, o bir lingvist, aaraştırıcı, angısı hem türk dilleri, hem başka dilleri üürener. O meraklanêr dillärlän, hem bän sevinerim, ani bizim gagauz dili meraklı hepsi insannara. Hem şindi isteerim okumaa taa bir insanın, taa bir studentin laflarını, o rusça yazdı. Çünkü, deyelim ki, onnar üürendilär hem biraz lafetmää, ama taa nicä körpä, taa lääzım üürensin. Zaman hayır olsun, Elena. Спасибо вам за ваш труд, за ваш вклад. Лично для меня это было большим прорывом в знании гагаузского языка. Уроки проходили легко и интересно. Для меня, как для не знающего языка, но хотевшей его изучить, я получила отличный старт. Благодаря вам я с лёгкостью могу помогать своему второкласснику с домашними заданиями по гагаузскому языку. Я понимаю тексты, разговоры, да. Для меня пока ещё немного тяжело общаться на языке, но старт дан, и я буду стремиться к большему. Спасибо вам огромное и всего самого наилучшего. Te bizim bu studentlär, onnar ölä şükür etmäk lafları bizä yollêêrlar, ne bizi yok nicä sevindirmesin. Asıldan da bu verer bizä kuvet ileri dooru da çalışmaa. Hem isteerim sölemää, ani bu kurslar neçin vereceklär kolaylık, biz verelim bir sertifikat, bir dokument. Zerä herbir kursun etaplarında var testlar, testlemäk. Bu testlemeklär vererlär bizä kolaylık ölçmää bizim başarılarımızı, ne kadar insan ilerledi, hem dä angı temaları o lääzım taa kaavileştirsin. Sanêrım, ani bizim bilim aaraştırma merkezi ötää dooru çalışarsa, olacek bizim platformamız, onlayn platformamız da olacek kolaylık, ani bu bilgileri taa kolay internet aşırı yapmaa, giriştirmää. Hem isteerim açıklamaa, ani te şindi üçüncü bizim sonuç testimiz gösterdi, ani orta, testin 100 balından orta studentlär kazandılar 90 bal. Orta bal. Orta bal 90 bal. En küçük bal, en küçük ne kadar aldılar, şindi söleyecäm. En küçük 61, en az 61 student aldı. 100 baldan 61. Hem dä var studentlär, angılar kazandılar 100-dän 100 bal. Ama deriz, ani kimsä artık biler dili. Bu sonuçlar, onnar bizä göstererlär ne? Ani o insannar, kim biler dili, o artık inanêr kendi kuvetlerinä, ani o inandırdı kendi bilgilerini. Hem onnar, angılar sıfırdan üürenerlär, onnar gösterdilär, ani onnar diil 50, ama 60% bilgileri kazandılar bu kursun sırasında. O zaman var nicä sölemää, ani tedarlıklarınız, didaktika materialları yardımcı olêrlar. Elbetki. Hem dä üürediciylän bir erdä çalışmak verer kendi meyvalarını. Dooru. Bir dä söleyäseydik, var bütündän A1, A2, B1, B2 uurları. Dokument, ani geçti insan kursları, veriler ne zaman? O verilecek kursların sonunda, sanêrım, ani A1 hem A2 toplu, bir erä toplayaceklar. Bän ölä düşünerim, bilmeerim, belki taa bir çıkışa ispolkom tarafından, çünkü bu proekt, o gider, o hepsi kanonnarlan, angılar baalı bizim gagauz dili ilerlemesinä, ilerletmäk hem genişletmäk projesindän, uurunnan. Da bu projekt, bu bizim planımız açan ilerleer. Hem nicä o ilerleyecek, sanêrım, ani baalı şindiki Bakannık komitetindän. Da bakannık komiteti lääzım kararlasın, nesoy bu dokument olacek, da bu sertifikatı biz studentlerä verecez. Da o olacek dooru bir dokument, aslı bir dokument. Onlayn kursları geçiräkän taa ilin mi, osa da açan hep o kadar üürenicilär oturêrlar sizinnän bir salonda da siz onnarnan cannı konuşêrsınız? Osa da ayırması yok mu? Elbetki, cannı konuşmak taa efektiv benimcä, çünkü bän çalışêrım üüredici şkolada da bän bilerim, bän var nicä, deyelim ki, uurlaştırayım bu iki formayı. Var onlayn forma hem bizim cannı formamız, konuşmak, diri konuşmak. Elbetki, taa çok verer rezultat. Ama bizdä nesoy problema? Problema onda, ani dili isteer üürenmää diil pak Gagauziyada yaşayan insannar, ama onnar da, kim ayırı kendi topraandan, kendi vatanından bulunêrlar uzakta. Onnar isteerlär korumaa te bu bizim kulturamızı, onnar isteerlär kendi uşaklarına etiştirmää nesoysa ruh paalılıkları, angılar var bizim halkımızda. Da bu işi yapmaa deyni en önemli, sanêrım, ani dil. Çünkü dil o, deyelim ki, halkın özü. Sanêrım, ani siz benimnän kayılsınız. Kayılım. Elena, aşırıda bulunan var çok mu isteennär, kim üürenerlär, çalışêrlar onlayn kurslarında? Demeyecäm, ani çok, ama onnar gitgidä taa zeedä olêrlar. Zerä bilerim, ani şindi artık A2 uur gider. Onu geçirer benim kollegam İlya Karasini. Da onun artık var insan, deyelim ki, katıldılar A2 uura. İnsannar, angılar taa Finländiyada bulunêrlar. Onnar diil gagauz, ama onnar meraklanêrlar gagauz dilinnän. Hem sanêrım, ani var onnarda, kim gagauz ya da onnarın anası, bobası yaşardılar burada, ama onnar artık aşırıda yaşêêrlar. Bekim gagauzça pek bilmeerlär, ama isteerlär üürenmää. İsteerlär. Şindi o insannara deyim, bekim kim meraklandı, kim isteer bu kurslara geçmää, ne kadar lekţiya uzêr, hem dä aftada kaç kerä geçirersiniz, bir kursun uzunnuu ne kadar? Biz kararladık, ani kurslar olacek 3 aylık. Onnar dil kurslara deyni bu tamam ii bir vakıt, 3 ay. Hem dä o ölä bir intensiv kursumuz, zerä üç sıra, 3 gün aftada, pazertesi, çarşamba hem dä cumaa günü, 3 gün aftada. Hem dä biz ölä düşüneriz, ani bän gördüm artık, ani ii hem faydalı pek uzun onnarı yapmamaa, 40 minutluk lekţiya sürter. Bundan kaarä, bu 40 minuttan kaarä bizdä var bu lekţiyanın diil video variantı, ama o material, angısına biz temelleneriz, o var video lekţiyası. Te o 6 minutluk sürter, hem dä kendi başına çalışmak, zerä herbir lekţiyada veriler, lekţiyanın sonunda ya da lekţiyanın çeketmesindä, bu artık nicä üüredici kararlayacek, veriler lekţiyanın konspekti hem o sınışlar, angılarınnan insan var nicä işlesin kendi başına evdä. Eer o kaçırdıysa lekţiyayı, o var nicä açsın o dokumenti da kendisi, kaybetmemää bişey, vakıt kaybetmemää deyni, biraz işlesin da o da o vakıdı, o bir günü, deyelim ki, o bir uroku kaçırmasın deyni. Yani gitsin hepsinnän adım-adım bir uurda. Neylän meraklandırêrsınız kendi üürenicilerinizi, deyni kaybetmesin havezi üürenmää gagauzça da gitmää ötä dooru A2, B1, B2 uurlarına? Bän isteerim sölemää, ani herzaman bän savaşêrım onnara sölemää, ani onnar korkmasınnar yapmaa yannışlık. Zerä dil üürenän insannara en büük köstek o konuşmak bariyeri. Açan insan, aha, o kendi fikirindä dili annêêr, işider, ama onda var korku başlamaa lafetmää. Hem bän sanêrım, ani neylän bän üüredici gibi sevdirdim kendimi, hem sevdirdim bizim lekţiyalarımızı. Ondan, ani bän söledim onnara, ani onnar korkmasınnar yapmaa yannışlık, denesinnär kendilerini. Hem taa bir iş isteerim sölemää, ani açan onnar bilerlär gramatikayı, dilin gramatika strukturasını, onnara taa kolay olacek lafetmää. Da onnar korkmayaceklar o yannışlıklardan. Çünkü bu biri-birinä baalı. Leksika da önemni, ne kadar bizim sözlüümüz zengin, bu da grammatikamız da pek bizi, deyelim ki, bizi taa yapêr inanalım kendi kuvetlerimizä. Zerä biz dooru cümleyi kurarsaydık, biz artık korkmêêrız onu sölemää. Örnek gibi şindi dönäseydik geeri, üüreniciniz Ukrainadan. Bän onu dikat sesledim, 1 minutluk videoydu, ama hepsi annaşıldı, ne söledi. Baştan mı üürendi, çeketti üürenmää gagauzçayı? Çünkü cümleleri kısaydı, grammatika uurunda hepsini dooru söledi. Akţent bişey sölämeer. Burada daje deyecez, ani lääzım sölemää, ani maşallah, bu tarafta uurda, ani var havezi, isteer, hem dä bölä gözäl üürenmiş bu üç ayın içindä, ani cümneleri söleyecek, kendisi için cuvap edecek. Artöm bir ayırı bir olay, çünkü o lingvist, o dilin strukturasını üürener içindän. O başka türlü biraz yaklaşêr dil üürenmesinä. Hem sanêrım, ani bir taraftan ona taa kolaydı, ama öbür taraftan taa zordu. Zerä o taa kritikalı, herbir elementi isteer üürenmää. Neçin bölä afiks? Angı olaylarda bu halı biz kullanêrız ya da bu hal afiksini biz kullanêrız? То есть bu adam, o lingvist olarak o başka türlü üürener dili, ama onun var ii temeli dä, o türk dilini dä, ne kadar bän bilerim, o onunnan da tanıştı. Ama alarak bizim başka studentleri, deyelim ki, var nicä sölemää, ani onnar da kendi bilgilerini kaavileştirdilär. Zerä bän açan kontrolladım, angı temaları biz A uurda üürendik. Adlık, adlığın kategoriyalarını, canlı, cansız, sabelik formasını, adlığın çokluk sayısını, çokluk sayısı afikslerini, işlik, işliin geçmiş zamanı, mutlak geçmiş zamanı, işliin şindiki zamanı hem işliin gelecek zamanı, mutlak gelecek zamanı. Te bu üç zamanın üç aspektini, temel aspektlär. Zerä bizdä, gagauz dilindä var taa zeedä zaman aspektleri, ama onnar artık bän kontrolladım, ne biz etiştik. Deerim, ani çıkışlar islää, sevinerim. Elbetki, var taa kusurlarımız, var taa ne doorudalım, ama iş gider, hem bu en meraklı, en ii, ani işimiz durgunmêêr. Elena, bu dokumentä aldıynan üürenici elinä, neredä onda sorumnu olacek? Bän sanêrım, ani her erdä bu dokument sorumnu olacek. Aldıynan şindiki bizdä durumu, açan gagauz dili lääzım o insannara, kim isteer önderciliktä olmaa. Onnara deyni bu bir şart, ölä mi? Bu önemni bir şart. Sän bilersin gagauzçayı, sän olacan önderciliktä. Burada var kimsä, deyelim ki, kimsä kayıl bu işlän, kimsä kayıl diil, ama bu dokument verecek kolaylık, insan olsun, inansın kendi kuvetlerinä. Hem dä bän sanêrım, ani dokument olarak o lääzım ne kadar taa real göstersin, obyektiv göstersin insanın bilgilerini. Biz çalışêrız buna, ama bitkiyädän, elbetki, gelecez bu işä. Çünkü bu onlayn üüretmesi, onun var kendi kusurları da. Bakacez, nicä olacek. Hem sanêrım, ani şindiki zamanda gagauz dilini önemni üürenmää hem insannara, angılar giderlär, deyelim ki, Almaniyaya, orada türklär çalışêrlar, onnarlan bir baalantı var nicä kullanmaa, hem insannar, angılar olêrlar student da giderlär Türkiyeyä üürenmää. Her erdä bizim dilimiz birleştirer çok insannarı. Bunu lääzım annayalım hem sevinelim bu işä. Hem dä son soruşum, A2 uuru ne zaman başlayacek? A2 uuru artık başladı. O başladı kasım ayın ilk günündä. Bu studentlär, angılar A1-i bitirdilär, onnar, var nicä demää, geçtilär birdän A1-dän A2-yä. Hem katıldılar taa studentlär, angılar sayêrlar artık, ani onnarın bilgileri A uura yaklaşık. Zerä kurs çekettiynän biz yaptık ölä bir testlamak, annamaa deyni, kimä taa uygun A1, ama kim var nicä artık A uura, A2 uura gitsin. Ama taa bir kerä isteerim tekrarlamaa, ani burada yannış olmayacek, ani almaa kurslara hem o insannarı, angılar bilerlär dili, hem onnarı, angılar sıfırdan dili isteerlär üürenmää. Sizä gözäl başarılar dileriz, hem dä taa ne kadar çok katılsın üürenicileriniz, sonuçlar da sevindirsin. Çünkü büük zaamet koyêrsınız, deyni gagauz dilinä üüretmää, gagauz dilini ilerletmää hem genişletmää. Gözäl bir gün dileriz, Elena. Saa olun, siz dä. İsteerim şükür etmää bizim Gagauziyanın Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezinä, İrina Anatoliyevnaya, çünkü o verdi bizä ölä bir eşil şaf gitmää ileri hem açmaa bu eni yolu bizim yaşamamızda. Hem sanêrım, ani bu faydalı bir iş, angısı durgunmayacek, kalmayacek sade burada, ama ilerleyecek. Hepsinä gözäl gün. Saa olun. Elena Mihaylova, gagauz dili üüredicisi hem dä bilim aaraştırmak merkezinin çalışanı, bizimnän birliktäydi bu sabaa vakıdında. Programamız ilerleer, kalın bizimnän.